Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ co leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw, April ha pa 21 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 15 16. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ dehꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ ha lehˬ, htiˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jaˍpaˍ lehˬ, zuhˉ poˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leˬ guiˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ chawˇ chuˇ peꞈ lo. Awˬ hk'aˇ g'awˉ ehˍ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ behˇ daꞈ leh caꞈ baˬ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve. G'awˉ ehˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ k'o, awˬ g'aˇ hk'e ceh ceh maˇ ceuˉ yuˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ ve awˬ baˬ awˬ tawˆ-e yoˬ teˇ laˇ k'o leh, peu hk'a cawˬ ve awˬ g'aˇ ceuˉ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ awˬ jaˇ awˬ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, hk'aˬ ma ceuˉ yuˬ-a kaꞈ, awˬ baˬ awˬ tawˆ-e leh shonˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ nyi-a k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ k'o, oˇ hk'e awˬ g'aˇ maˇ keu le. Awˬ tawˆ-e la yoˬ teˇ htehˆ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ keu ve hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ. Ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 90 miˬniꞈ piˇ-a ve le. 90 miˬniꞈ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ te cawˇ-a ve kaꞈ, maˇ te leh awˬ leh meuˇ peu-e laˇ yoˬ mehˍ. 10 na hteˇ teˇ ceuˬ mehˍ, 10 miˬniꞈ teˇ ceuˬ mehˍ, 5 miˬniꞈ teˇ ceuˬ mehˍ, awˬ leuˉ shehˆ awˬ miˬniꞈ teˇ ceuˬ mehˍ k'oˆ htaˇ, suh caꞈ naˍ caꞈ ceuˉ g'uiˬ leh ceuˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ hk'a leh hk'aˬ ma ceuˉ leh kaꞈ te kaꞈ te, teˇ naꞈ htaˇ awˬ g'aˇ maˇ yuˬ tawˆ-a ve pa taw, sho-e ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve kaꞈ, awˬ yanˇ chi maw maw cawˬ-a htaˇ yawˇ maˇ coˇ caˇ ve pa taw aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, liꞈ henˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ le. Liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ guiˇ toˇ ve, pyawˬ toˇ ve, te toˇ ve liꞈ maˇ nyi maˇ te. Awˬ leh meuˇ liꞈ na ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, mehˆ nyi hk'ehˇ g'uˇ ve hk'e le g'a maˇ peuˬ. Awˬ g'uˇ g'uˇ gaˇ leh awˬ hpui ca ve hk'e, liꞈ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ coˇ caˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'a peu-eˬ maˇ na g'a-oˬ le. Yawˇ g'a ve ceh g'a leh, maˇ g'a ve maˇ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, liꞈ maˇ awˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ henˇ kaꞈ maˇ awˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ liꞈ chi maw maw henˇ laˬ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ yanˇ k'oˆ ve chi cawˬ-a ve, teh-a laˇ ve awˬ yanˇ chi cawˬ ve, peu-e tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ-a ve pa taw, teh-a laˇ ve awˬ yanˇ chi maˇ peu-eˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, peu-eˬ la paˇ neˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, taˍ-a laˇ ve awˬ yanˇ ceh kaꞈ, g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ k'o, peu-eˬ la paˇ neˇ htaˇ ca hkehˍ te ve chi a hk'e le hpehꞈ ve chi, awˬ na lo liꞈ guiˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi k'o, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Nawˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ maw maw nawˬ yehˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi, nawˬ shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, a liꞈ g'aw ve awˬ yanˇ yuˬ maˇ jaˇ. Maˇ k'o, chehˇ k'o liꞈ g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ hk'e le ve chaw lehˬ, liꞈ g'aw ve awˬ yanˇ yuˬ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, shiˍ kuiˬ, na g'a kuiˬ, nyi mawˬ kuiˬ k'oˆ ve chaw, awˬ nu ve chaw aꞈ kehˉ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ shu aꞈ kehˉ teˇ chi pun viˉ ve hk'e, teˇ chi pun viˉ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ awˬ ve awˬ yanˇ chi a shu yawˇ awˬ to pon maˇ yehˇ leh, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo daꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ yanˇ piˇ leh te chehˇ ve chaw yoˬ law k'o, yawˇ awˬ paˇ awˬ keu leh yawˇ ve hk'aˆ lawˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, yawˇ awˬ yanˇ maˇ chaweh piˇ leh gu chehˇ te chehˇ ve pa taw, chehˇ sha leh pyawˬ ve awˬ ti hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw, hpu shi g'aˇ hteꞈ ca ve, g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ ve, g'aˇ hteꞈ awˬ peu aˍ laˇ keu ve, awˬ yanˇ maw chaweh hpu shi ca ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh hpu shi maˇ maˇ shaw hpoˆ g'a ve, haꞈ shaˉ g'a ve, paw sha la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ ve, g'uiˇ ve, a shu yawˇ ve faˆ shaˍ dawˇ awˬ caˆ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, awˬ mvuh kuˉ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, chehˇ sha tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ leh, gym teˇ hpaˍ te ve, fitness teˇ hpaˍ te ve, g'aˇ hteꞈ liꞈ guiˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, oˇ ve htaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ hkiˉ gaˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve, yehˬ k'a yaˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, ha lehˬ ve dawˇ sha ve pyawˬ ve, nyi ma hk'aw lehˬ ve yehˬ k'a yawˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve maˇ heˆ heˆ kuiˬ awˬ yanˇ maˇ chaweh piˇ k'o lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ la taˍ ve, hk'a hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ chi awˬ k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ g'aˇ hteꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te k'o chi ve awˬ bon g'a ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve chaw nawˬ awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a sho eˉ ponˬ laˬ ve nyi hk'awꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ ve le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ baˬ chehˇ ve laˇ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ngaˬ hui piˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve awˬ lawn awˬ na lo ngaˬ k'oˆ k'ai taˉ peuˬ. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve, bon hkawˇ na tuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, bon yehˬ k'ai tuˬ ve, lehˬ caˇ tuˬ ce tuˬ ve, Liꞈ hpu henˇ tuˬ ve, lehˬ Liꞈ shu Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ lo k'ai leh ca henˇ, kanˉ henˇ kuiˬ lo ca henˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Tawˆ k'ai ve 20 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Moˉseˍ lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teh taˉ leh nawˇ, Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha geh awˬ yanˇ 40 nyi hk'e chehˇ leh, caˇ tuˬ kaꞈ ce leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ca na leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ la htaˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve chaw nyi maˇ g'a k'oˆ ve g'a behˬ piˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha geh G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ neˇ awˬ maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ awˬ maˇ chaweh ngaˬ hui chehˇ k'o, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ te tawˆ la ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ 40 nyi 40 haˉ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ chaw, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, oˇ ve peuˬ htaˇ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve, oˇ ve aꞈ yawˇ beˬ ve lawˇ ve oˇ ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ ve G'uiˬsha geh teˇ geh nyi caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve, heh puiˉ hk'awꞈ taˍ gaˬ-e ve aꞈ taˍ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi oˇ hk'e te beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve maˇ heˆ. 40 nyi 40 haˉ G'uiˬsha geh chehˇ ve naꞈ uˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca leh awˬ hk'a leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kanˇ paˆ g'a laˇ-oˬ naˉ, Moˉseˍ hk'e le. Moˉseˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ ba ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ te g'a ve hk'a biˇ cawˬ la ve hkaoˍmonˇ, aˉ pui shiˍ hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve hk'oˆ hk'oˆ te awˬ hawˉ pawˆ ce tuˬ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ k'oˍ pui tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ leh neˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai taˉ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu aꞈ g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, caˇ tuˬ ce ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hpawˇ leuˉ leh neˇ la leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ leuˉ leh shiˍ la ve. Yaꞈ taw chi beuꞈ ve awˬ nyi haˉ nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ tehꞈ kaˇ hkeuꞈ jaˇ leh te maˇ taˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ taˇ, bon lawˬ kaꞈ maˇ taˇ, bon lawˬ hkawˇ bvuhꞈ taˍ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ heuˆ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ uˉ tuˬ peuˬ hawˉ bvuhꞈ keu ve, nawˬ hk'aw nawˬ g'aw nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ mehˍ k'oˆ leh, bon lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon k'o, awˬ yanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi 10 naˍ riˍ g'a maˇ lawꞈ. G'uiˬsha awˬ pon k'o, 5 miˬ niˬ ceh kaꞈ nawˬ bon lawˬ maˇ g'a ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ca shuˍ daꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca shiˍ leh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ le. Iˉ nawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh shehˆ ha k'awꞈ hk'a gaˬ te toˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve htaꞈ peu maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ maˇ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi hk'awꞈ yehˇ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ aˉ k'o, awˬ bon g'a leh, hk'a dehꞈ maˇ yehˇ k'o, awˬ bon maˇ g'a ve, sho-eˬ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ shehˆ maˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve, oˇ ve teˇ oˇ ve hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn teˇ k'o, ngaˇ g'aˇ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw maˇ yehˇ, maˇ yehˇ ve pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve k'oˆ hkehˉ ca kuiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e. K'o, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, a shu yawˇ g'a ve taˍ laˬ taˍ, naꞈ shawˍ taˍ yehˇ cawˇ ve kaꞈ, teˇ hinˉ g'a paˍ chaw teˇ hinˉ g'a tuˬ maˇ te. Yawˇ g'a ve awˬ yanˇ maˇ yehˇ, maˇ yehˇ ve pa taw, awˬ bon maˇ g'a leh ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ le, awˬ liˇ meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ maˇ teh maˇ ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, laꞈ mehˍ paˉ aˉ cheꞈ awˬ moˍ geh lo fuiˍ keu piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ peu-eˬ piˇ tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh a suˉ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, a pa hpfuhˇ caˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hkawꞈ chi biˇ htaˇ hk'a gaˬ tuˍ keu tiˉ keu-a leh ngaˬ hui te ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi teˇ nyi awˬ pon shinˉ nyi teˇ nyi ceh kaꞈ ngaˬ hui piˇ maˇ g'a ve, cawˬ taˍ ve ngaˇ nyi k'o le, a shu yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ ve, shinˉ nyi teˇ nyi k'o G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ piˇ k'o, G'uiˬsha geh ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui g'a tuˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha tcuh laˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh Moˉseˍ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a yuˬ tuˬ yoˬ le. A shu yawˇ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw a shu yawˇ ve kanˉ a shu yawˇ ve awˬ lawn biˇ chehˇ ve pa taw, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Shu awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve lehˬ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh chaw htaꞈ ca ga toˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ a. Yawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, te toˉ te laˬ ve htaꞈ ca shawˍ k'o, yawˇ kaꞈ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ leh taˇ kaˍ te ve chaw hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve yawˇ awˬ yanˇ g'a piˇ ve, oˇ k'ai te piˇ ve htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ shoˉ ve, yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ g'a k'ai ve, yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi kaꞈ g'a peu-eˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ k'ai chehˇ htaˇ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ, ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu awˬ pon awˬ yanˇ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha chi hk'e te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ na leh, awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ htaˇ teˇ maˬ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ henˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te peuˬ tuˬ ve nawˬ ve awˬ yanˇ yehˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui chaw ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ ve maˇ jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o, ngaˬ hui chi a htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a te ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ a hk'e le te peuˬ ve hk'e yoˬ le. 70 hk'awꞈ g'a chehˇ ve chehˇ sha puiˉ k'o, leuˉ leh chehˇ sha puiˉ k'o, 80 hk'awꞈ g'a chehˇ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve, chi ve awˬ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ taˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ piˇ leh yehˇ k'o, awˬ yanˇ te sho ve chaw, awˬ yanˇ te baˬ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ pon, shu awˬ pon, daꞈ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ve haiˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, awˬ bon cawˬ la tuˬ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ te mehˍ. Awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o te maˇ g'a. Yaꞈ pa taw nawˬ g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Peuˬ la paˇ neˇ htaˇ, gawꞈ miˇ gawꞈ haw te ve aꞈ kehˉ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, te kuiˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ taˉ leh, zuhꞈ nawˇ la leh awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˆ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve caˇ tuˬ g'a ve, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon g'a ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ leh teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ peunˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, mehˆ hpfuhˇ shiˍ leh taˍ puiˉ tuˬ, tawˇ nuˇ leh yawˆ puiˉ tuˬ, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve cawˬ tuˬ leh, laꞈ sheh chi leh shu htaꞈ ga piˇ g'a ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ teˇ maˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ-a ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.